Allahu akbar. Kogon Hira. Kogon Hira. Raa luuro kon ɗon. Assalaamu aleykum, jama'aare. Allahu akbar. Allahu akbar. Ɗo fa, to ɗatal yaaki Kogon Hira won ɗon. To heeferɓe tokki annabiijo. Raa min, minon ma Allah waddi min. Raa njayri ndi. Anndi ɗon. Kay, amma fa hay mo kokari yahata ɗo. Gaskiya ustirɗo ka waawataa wane muuɗum. Allahu akbar, Allahu akbar. Raa ɗatal ngal ɗon. Duniya ɗon yaha e warta. Allahu akbar. Minon ma raa min njaha. Raa ɗatal ngal won ɗon. Allahu akbar. Allahu akbar. Duniya ɗon yaha e warta. Allahu akbar. Allah sarki. Allahu akbar. Sai bawai ɗo fa. Laawol ɗon. Laawol ɗon. Amin, barka annabiijo. Amin. Allahu akbar. Iko Allah. Allahu akbar. Ɗatal ngal won ɗo. Kooseeje kawai raa ɗe ɗon. Kooseeje raa ɗe ɗon. Ya wala. Hay so tere ma dari. Kay, kuugal fay ɗo. Kuugal fay ɗo. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Min ɗon fa, hajji woni nder yaadu fa. Yaadu boy hori. Kay, amma fa gabaaje cukki. Raa luuro kon ɗon. Kogon Hira. Ga mutane nan suna shiga. Allahu akbar. Ga mutane nan suna shiga. Allahu akbar. Kogon Hira. मैं आपको वीडियो बना के भेज दूंगा। मैं 1 मिनट अंदर जा रहा हूँ, वीडियो बना के भेज दूंगा, 2 मिनट, 2 मिनट। तेरा भाई चला, निकला, मैं कर दूंगा। Wa zai yi sallah nan? आगे आओ, आगे आओ, आगे आओ दोनों।